Oi khna sang. Oi khna du na khna ya? Ang khna du. Sang? Nadi khe bisar khlaiba kho ile. Na thinang du, dini se khaling ma guba. Dukhuri jaoba bangkha, musol hamjaoma phunu jaoba bangkha. Sere khe jani baoba, malai jarang lakha. Dini ni basain ha. Ning jang, ang noh ha jahi, gini jang masi japhu hi. Kha gasain thik jajao lakha. Ili budu lao hi, bra haning, gama hi dong laba. Sengkha ning phainang ani habsao ha, bao laba ning khe. Gibir sru, lailangyaba basain khe blao, phaikha ang du hade, nalaibo khaja mini dongma khe bao. Ode ning khe nabani, dangkhlai thanglaba nini ex la. Na thinang du, subung buthu haigiri thanglamani basain khali la, graobo gamang yathi. Ang hi uthiba, nini de, bada buphlung, bubi bahandao giri, jaga hungkhala yahona sere naima, dukhi sasi kho thihi, haigiri thanglaba. Accha, dini ni phrang de gini jang gabalai hi, gini jang dukhu khlai hi. Jini habsao khe majang rilanang, jana rilanang. Saomin buthu khe gini jang gabalai hi muthang khlainang. Sainsi la kherep ni bo bubli gibin base. Jini bo sainsi de gajaolai, guphulai, habsao majang hima, ning bo gnang ja hima, ning khe sere dukhi sa thihi thanglaba, bo bo baophin lama. Gibi grao thikha ning, ang bo hamsining, hamjao lakha ning, ani habsao ha phaihi, khade ma maidao lakha, khaja ma maidao lakha, habsao ha dang hi jimani, bol maidao lakha. Ang bo jini grao ridu nini, ang bo ning jang baosi, habsao dongdusi, saoni sigring lai jahi, dongpha lama, dukhuri yahi deng lama, mujiru yahi deng lama.